Ka piki atu tatou ki te alofa o te Atua, te pese, ko akai atu fakamolemole ke fakatoka mai ne tou kāiga i te aso tenei. Piki atu tatou ki te alofa o te Atua, te pese ko fakatoka mai. Ko fakafetai atu matou nei i aso mo aso e ola ei matou. Me se fiafia, me se faigata, Fakafetai mo te vikiga a te Atua. Kafai e se faite ne te Aliki a te fale, e seai se aoga e galue ei a tufuga faifale. A te tou fesoasoani te igoa o te Aliki telā ne faite ne ia a te lagi mo te lalolagi. Ko fakapotopoto tatou i mua o te Atua o fai mo molimau ki te fakatasiga a te tagata tenei mo te fafine tenei ki te fakaipoipoga i te aso tenei. A te fakaipoipoga ko te mafutaga tapu ne fakatu ne te Atua kae ne fakamaonia ne te tou Aliki ko Iesu Keliso i ana muna tāua, telā ne fakamalu ne ia i tena fakatasiga ki te fakaipoipoga i Kana i Kalilaia. Ko takulei i te Tusi Tapu mo te fakaaloalogina ne tino katoa, ko te fakailoga foki tenā o te mafutaga fakateagaga a Keliso mo tena Ekalesia. Telā la e tau o se fai mo te manatu mama, kae ke manatu mafa ki ei i te ava mo te mataku ki te Atua mo te mafaufau tonu ki aoga kolā ne fakatu i ei a te fakaipoipoga. Ko te mea ke mafuta fakatasi ke fakatau fesoasoani i te olaga lei telā e tau o fai ne se tauavaga, ne fakatu foki ke fai mo tulaga tapu o te kāiga. Ko tamaliki, ko tofi konā o tatou mai te Aliki ke putiputi ake kae ke akoako ke iloa ne latou ko te Atua, tenā te fakavae o te olaga manuia o tino i loto i fenua. A te olaga tenā e se mafai o maua i ei a te fiafia mo te manuia manafai e sē se mea fakaaloalogina a te fakaipoipoga. Ko te mafutaga la tenei o te fakaipoipoga, ko aumai ei a tokolua konei, ko Tautua Solomua mo Fakafou William i te aso tenei. Ko te mea ke fai mo fai a te tauavaga. Telā la, kafai e isi se tino e mafai o fakaasi mai se mea telā e se tau i ei a laua konei ke fai mo tauavaga e tusa mo te tulafono, ke na fakaasi mai nei, kae kafai e seai, ke penā o filemu ke oko eiloa ki te mate. Tautua Solomua, Fakafou Uria. Au e fai atu ki a koulua i mua o te Atua, kafai se tino i a koulua e iloa ne ia se mea, io me se fakalavelave telā e se mafai o nofo fakatasi koulua e tusa mo te tulafono o te fakaipoipoga, taku tonu mai nei, kae kafai e seai, ke filemu ke oko ki te mate. Au e taku tonu atu me se iloa ne au se fakalavelave e ala i ei o se fakatasi a ko au, Fakafou Uria, mo Tautua Solomua i te fakaipoipoga. Au e taku tonu atu me se iloa ne au se fakalavelave e ala i ei o se fakatasi a ko au, Tautua Solomua, mo Fakafou Uria i te fakaipoipoga. Fou, ka fesili atu au ki a koe, tali mai koe. Fakafou Uria, ko loto koe ki te tamafine tenei, ko Tautua Solomua, ke fai mo fai a tau avaga e tusa mo te tulafono, ke nofo fakatasi koulua e pelā mo te fakatonuga a te Atua i te mafutaga tapu tenei o te fakaipoipoga? Ko tali mai koe, ko loto ki ei. Ka alofa koe ki a ia, fakamafanafana ki a ia, fakaaloalo ki a ia, tausi ki a ia i te masaki me ko te malosi, kae fakamaoni foki ki a ia i aso katoa e ola i ei a koulua? Ko, ka fakamea. Tautua Solomua, ko loto koe ki te tagata tenei, ke fai mo fai a tau avaga e tusa mo te tulafono, ke nofo fakatasi koulua pelā mo te fakatonuga a te Atua i te mafutaga tapu o te fakaipoipoga? Ka alofa koe ki a ia, fakamafanafana ki a ia, fakaaloalo ki a ia, fakalogo ki a ia, tausi ki a ia i te masaki me ko te malosi, kae fakamaoni foki ki a ia i aso katoa e ola i ei a koulua? Koulua, o fai nei koe, ka fai nei au. Ke fai te tou talo. Te Atua te Tolu Tasi Tapu, te Atua te Tamana, te Atua te Tama, te Atua te Agaga Tapu. Ko te Atua koe telā e aumai ne koe a mea alofa lei katoa e manuia i ei a matou i o motou olaga. Ko fakafetai atu a matou me ko tuku mai e iloa ne koe a mea kolā e fiafia kae e manuia i ei a matou i te lalolagi tenei. Kae e sili i ei a te motou fakafetai i te fealofani telā e fusi tasi ei a taugasoa i loto i te fakatuga o te fakaipoipoga tapu. Mo faifaiga lei katoa kolā e fakamau ei mo te tulaga fakaaloalogina mo te tapu o tauavaga. Ona ko laua konei, ko au fanau ko loto nofo fakatasi i te fakaipoipoga tapu, a matou fakatasi mo laua ko talo atu ke maua ne laua te fakatuanaki mo te mataku ki a koe i te faiga o te feagaiga tenei. Te Aliki, ko talo atu matou ligi ifo a tou alofa ke nofo i a laua, e pelā foki mo la fakamoemoega i tou fesoasoani. Ona ko te Aliki ko Iesu Keliso e talo atu i ei matou nei. Amene. Au ko taku tonu atu i mua o te fakapotopotoga nei, telā ka fai mo molimau. Ko au, Fakafou Uriana, ko fai nei koe Tautua Solomua, mo fai taku avaga fakaipoipo. E kamata i te aso nei mo aso katoa mai mua, i te faigofie me ko te faigata, i te maukoloa me ko te mativa, i te masaki me ko te malosi. Ka alofa kae fakapelepele ne au. Ke oko ki te talaga o te feagaiga tenei a taua i te mate. Ona ko te fakatonuga tapu o te Atua, ko taku tautoga tenei. Ko tau tai mo ko. Au ko taku tonu atu i mua o te fakapotopotoga nei, telā ka fai mo molimau. Ko au ko Tautua Solomua, ko fai nei koe Fakafou Uriana, mo fai taku avaga fakaipoipo. E kamata i te aso nei mo aso katoa mai mua, i te faigofie me ko te faigata, i te maukoloa me ko te mativa, i te masaki me ko te malosi. Ka alofa kae fakapelepele ne au. Ke oko ki te talaga o te feagaiga tenei a taua i te mate. Ona ko te fakatonuga tapu o te Atua, ko taku tautoga tenei. Ke talo tatou mo te fakamanuiaga mo mama a fanau a tatou i te aso tenei, ke fai tatou talo. Te Atua te Tamana alofa, te Laina o te lagi, ko talo atu matou mo au fakamanuiaga ki mama o au fanau kolā ka tuku fakatasi i te aso tenei i te fakaipoipoga tapu o te Aliki. Talo atu matou ko te mea ke fakamanuia ne koe te Atua, ko te mea ke fakamau fakailoga i olā lima mo olā olaga ko fakavae i te aso tenei. Ke moa e puli koe te Aliki i loto i la fakamoemoega i te aso tenei. Ko te mea ke ulu ola la fakamoemoega i tou kau fakatasi mai te Aliki. I te igoa tapu o te Aliki ko Iesu e talo atu i ei matou nei. Amene. Ko tuku atu ne au a te mama tenei ki a koe, mo fai a te fakailoga o te feagaiga alofa ko fai i te aso tenei i te va o taua, i te igoa o te Atua te Tamana, te Tama mo te Agaga Tapu. Ko tuku atu ne au a te mama tenei ki a koe, mo fai a te fakailoga o te feagaiga alofa ko fai i te aso tenei i te va o taua, i te igoa o te Atua te Tamana, te Tama mo te Agaga Tapu. Ona ko laua konei ko Fakafou Uriam mo Tautua Solomua, ko loto tasi eiloa laua ke fakatasi a laua i te fakaipoipoga tapu i te aso tenei. Ko fai a te feagaiga tenei i mua o te Atua mo te fakapotopotoga tenei e molimau fakatasi ei ne tatou. Folafola atu i ei ne au a laua i te taimi tenei ko te tauavaga Kelisiano i te igoa o te Atua te Tamana, te Atua te Tama mo te Atua te Agaga Tapu. A te fakatasiga a te Atua ke se tala ne se tino. A te Aliki ke fakamanuia atu ki a koulua. A te Aliki ke alofa atu ki a koulua. A te Aliki ke fakasaga atu a ona mata ki a koulua. Ke avatu foki ne ia ki a koulua te manuia mo te filemu o te olaga fakatauavaga. Mafaufau au ki se kautu tau o te aso tenei o fanau o tatou o te tauavaga fou. Kola ko oti ne molimau tatou i te aso tenei. Mafaufau ki te tusi a Salamo 127. A ko tena fuaiupu muamua telā e fai penei: Kafai e se faite ne te Aliki a te fale, e seai se aoga e galue fua ei a tufuga faifale. Kafai e se tausi ne te Aliki a te fakai, e seai se aoga e sona tu ei a leoleo o tausi a te fakai. Te lauga i te igoa tapu o te Atua te Tamana, te Atua te Tama, mo te Atua te Agaga Tapu. E lua a muna taua i te fuaiupu tenei. Ko muna Epelu konei ko te yibne mo te ishma. Ko tona uiga: faite, atiake, tausi, puipui. Konei a muna taua i te fuaiupu tenei. E fia aumai ne au mo te fale o fanau o tatou fakatu i te aso tenei. Tautua Solomua, Fakafou Uriam i te aso tenei. A muna te faisalamo i te aso tenei. Me nei ko veape taua konei te fuaiupu tenei. Iloa ne tatou i te veape se muna telā e fakamatalagina ei se galuega telā ka fai. E seai se ola i te galuega a te tufuga. E seai se ola i te galuega a te leoleo e tiute i te fakai, manafai e galo a te Aliki i loto i olotou olaga. E tenei te ata i muna te faisalamo me e seai se aoga manafai e galo te Aliki. E tenā foki te fekau e fia aumai ne au mo koulua mo te aso taua o koulua tenei. Ke kilo tatou ki te fakamanatu mai i te faisalamo i te aso tenei. Kafai e galo te Aliki i loto i te olaga fakatauavaga o koulua, ia, e tenā foki la te fuaiupu tenei ko fai mai me e seai se aoga manafai e galo te Aliki i loto i te olaga o koulua. Ko te fekau fakamalosi mo koulua, te malo o te tauavaga fou i te aso tenei. Aumai te Aliki ki loto i te olaga fakatauavaga o koulua. Ko te mea ke fai malaga koulua ke atiake te lua olaga fakatauavaga, ia, mo te fakavae mautakitaki telā e se mafai o luluegina, manafai ko oko mai a faigataga mo fuifaiga o te olaga tenei. E aoga foki fakamanatu o te aso tenei mo tatou kāiga ko kau fakatasi mai. Fakamuamua faeloa te Aliki i mea katoa e fai ne tatou. Auā i muna te faisalamo, kafai loa e galo te Aliki i loto i te olaga, tona uiga ko te se aoga a mea katoa e fai ne tatou, manafai e galo te Aliki i loto i te olaga taumafai o tatou. Ko motou fakamanuiaga, Solomua, Fakafou, ki te aso taua o koulua tenei, mo te olaga faikāiga o koulua. Ke fakavae faeloa te olaga ki te Aliki ko Iesu Keliso, ko te mea ke manuia oulua fakamoemoega. Manuia oulua aofaga mo palani o te faigamalaga o te olaga fakatauavaga, kae ke fakamuamua faeloa te Aliki i loto i lua olaga takitokotasi. Fakamanuia ne te Atua te kau fakatasi mai o te kaukāiga i feitu e lua i te aso tenei. Ko motou talosaga fakatasi, ko te mea ke uluola, ke maua ne lua fanau, kae ke tausi faeloa ne te Aliki oulua ola, fakamafa ki te fili, kae ke puipui ne ia a te olaga fakatauavaga o koulua. Ka viki atu tatou ki te alofa o te Atua ki te pese, toe fakatoka mai ne te malu kaukāiga. Kae ka solosolo mai a te malu tauavaga, ke saina atu foki a la pepa i mua nei. Viki atu tatou ki te alofa o te Atua ki te pese, toe fakatoka mai ne te kaukāiga. Ko a te iloa te alofa o te Atua ki o tatou, kae a fea e iloa Tela, molimoli atu te agaga fakafetai fakamalo ki te mamalu o kāiga e lua o tatou mo te fakaavanoa mai o tou taimi, auā te aso taua o fanau a tatou i te aso tenei. Fakafoki tatou te vikiga i te alofa o te Atua, o iku mo te manuia a te fakamoemoega o te tauavaga fou i te aso tenei, i te kau fakatasi mai o te Aliki. Fakafetai te mamalu o tou kaiga mo te fakatokaga o vikiga o te Atua, ke fakamanuia te Atua ia ki tulaga mo fakamoemoega o te aso ko toe. Ke faoti atu ne tatou ki se talosaga, ke faitau tatou. Te Atua, te Tamana alofa, te Aliki o te lagi, i o koe vikiga mo tavaega fakafoki atu ne matou ko iku mo te manuia a te fakamoemoega o te tauavaga fou i te aso tenei. Tuku fakatasi ei laua i mua o te fakapotopotoga nei, aemaise te Aliki ou mua i te aso tenei, auā te faigamalaga o te olaga fakatauavaga tela ko toki kae fakavae kamata i te aso tenei. Fakalagolago faeloa matou ki tou agaga, ki tou fesoasoani, o te mea ke tausi faeloa ne koe o la ola, te Aliki. Puipui la, fakamanuia ne koe o la fakamoemoega, o te mea ke manuia te faigamalaga o te olaga fakatauavaga tela ko kamata i te aso tenei, o te mea ke katoatoa kae ke iku mo te manuia o la fakamoemoega i loto i te olaga ka ausa atu, te Aliki. Fakamanuia foki ne koe te Atua a te kau fakatasi o kaiga i te aso tenei, e manuia foki i tou alofa mo tou kau fakatasi mai, te Atua. Talo matou te Atua le Tamana, e penā o fesoasoani tou agaga i fakamoemoega o te aso ko toe, ke kau fakatasi mafuta mai ke iku mo te manuia i tou alofa mo tou filemu, te Aliki. Ake penā tumau mai te manuia mo te filemu o koe te Atua te Tamana, te alofa o koe te Aliki ko Iesu Keliso, te mafutaga e se mafai o motusia mo koe Agaga Tapu, tumau i luga o te ulugalii fou mo kaiga i te aso tenei, mo au fanau salalau i te lalolagi sau katoa, nei ke oko atu loa ki te se gata mai, e se gata mai eiloa. Amene. Right, taimi tenei ko tolotolo mai tou kaiga o fakamanuia a te tauavaga fou. Te avalasi, fakafetai. Tolo mai tou kaiga, fakamanuia te fanau o tatou i te aso tenei. Just move it to the side. I know. Say hi to the camera. Taipapa loa koe toe fakatolu te. Ia. Au fakalogo te loa ke au pati. Ko tena ko toa tu ki mua na fanatu au ke tau mama. Ai na mea lo pere. Tasi loa te galuega a koe ko te mama. Ia. Manuia te kaiga fou. Ne? Salia. Nita. Nita. Te tua mea ko la maka. Hey, turn the light off. Tae a dress, tae a dress, tae a dress. To maluga la to te pelu. Pretty. Alo. Petu. Ia. Vai a Petu. Au la koi live. Nita pei ata. Hi, photo. Photo. Vau.